بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Стагера керстанал даьлчи, олуш долу дашца хуьлийла иза, я деш долу хӀуманца хуьлийла иза, я даг чохьа хуьлуш йолу шеконца хуьлийла иза, я даг тешамца хуьлийла иза. Эцу кхаа хӀуманах керстанал даьлчи, цу стаганна такфир еш ю. Цхьадолчу масъалатчикахьа довод дӀа а кхачале такфир до цунна, цхьадолу масъалатчикахьа цунна довод дӀакхачо еза, цунна объяснить дан деза, цо нагахь санна жаьхӀлал цуьнгахь хиллехь. Амма и жаьхӀлал дӀаяккха шен ницкъ кхочуш болуш, и дӀайоккхуш воцуша лелаш валахьа, цунна пайда бахьар дац цо далош долу шахӀадат. Деккъа ла илаха иллаллах алар, я Мухьаммад расулуллах алар, цо хьалха воккхур вац иза. Аба Бутайна бах: ويقال لمن قال من أتى بالشهادتين لا يتصور كفره. إذن فما معنى الباب الذي يذكره الفقهاء في أبواب الفقه؟ ТӀаккха нагахь санна цхьамма алахьа, шахӀадат далош волу стага цо керстанал дар вообще сурт хӀотталуш дац иза аьлла. ТӀаккха Ӏелим наха хьахош долу фикъхӀ дакъошкахьа хьукмул муртад аьлла хьахош долчунна цунна маьӀна хӀун ду тӀаккха? Вал муртад, муртад мила ву? هو الذي يكفر بعد إسلامه. Иза динах ара волуш волу стаг ву иза, бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа керстанал деш волу стаг ву иза. بكلام, къамел дарца хуьлийла иза, أو اعتقاد, я цхьа даг тешамца хуьлийла иза, أو شك, я шекваларца хуьлийла иза. وهو قبل ذلك يتلفظ بالشهادتين. Ну, и хӀума шегара далале хьалха шахӀадат далош ву иза, ويصلي ويصوم, ламаз деш ву иза, марха кхобуш ву иза. فإذا أتى بشيء مما ذكروه صار مرتدا مع كونه يتكلم بالشهادتين. Амма аса Ӏелим наха динан ара воккхуш волу хьехийна долуш долу хӀума цу стага дичи, и стаг муртад хуьлуш ву, и цо шахӀадат даладахь а, ويصلي ويصوم, ламаз дахь, марха кхабахь. ولا يمنعه تكلمه بالشهادتين وصلاته وصومه عن الحكم عليه بالردة. Цо тоьшалла дара, шахӀадат далар, я цо ламаз дар, марха кхабар, иза препятствие яц цунна такфир дарна. И стаг муртад ву аьлла, цунна хьукм дарна препятствие яц иза баха. Масалан, стаго шахӀадат даладора аьлла, цо дин хийццалца, цунна кафир ву ала мегар дац бохуш дерга, кхечу ша динехь ву бохуш долу хӀума. Кхечу дине ваьлча ме. Иза не только иржа, иза жахмизм ю. Мел хӀуъа дичи стаг динан ара ца волу бохуш долу хӀума шахӀадат далош и мел ву. ТӀаккха нагахь санна шахӀадат далош волу стага керстанал до, амма цу керстаналлин дӀахӀотто дезаш, цу керстанал дича, довод дӀакхачо еза цунна, жаьхӀлал дӀаяккха еза цунна, иштта бохуш далахьа, ша такфир йо царна, довод дӀахӀоттийначул тӀаьхьа. ТӀаккха уже хьал кхечу кепара хир ду. Амма стаг дин хийццалц цунна такфир ца йо, цо хӀуъа дичи, масалан, я дош аьлчи, дош аларна юкъа доккху, масалан, саббур расул, саллаллаху алейхи ва саллям, пайхамаран яппар яр, пайхамаран луьйш ву кхин стаг. Я Делан дин харц дар, харц дар аьлча ду, масалан, емал дарц, я аьшниш дарц, я, масалан, Аллахь воцчун Ӏибадат дарц, я Аллахьцана цхьаьна кхечун Ӏибадат дарц. Я бусулба нах бойуш керстне могӀаре хӀоьттина, масалан, царна гӀо дар бусулба нахана дуьхьал. Я, масалан, шена хиндерг хаьа бохуш кхайкхам бар. Я стаг бозбанчалла лелош хилар. И бозбанчалла ду и шайтӀанаш царна, царна герга а воьдуш. ШахӀадат даладо цо, ламаз до цо, масалан. Иза, и стаг динах ара волуш ву иза. Цо шахӀадат даладаро кӀелхьара воккхур вац иза. Аба Бутайн суба: فمن قال إن من أتى بالشهادتين وصلى لا يجوز تكفيره وإن عبد غير الله. Нагахь санна цхьамма алахьа, шахӀадат далийна аьлла стаг, цунна такфир я мегар дац. Кхечу Аллах воцчун цо кхечун Ӏибадат дичи, цун такфир я мегар дац цо бахахь, فهو كافر, и керста вон бах. ومن شك في كفره فهو كافر, цун керстаналлех шекваьлларг кафир вон. لأن قائل هذا القول مكذب لله ولرسوله وإجماع المسلمين, хӀунда аьлча и дош олуш волу стаг Аллах а, цуьнан элча, бусулбанийн ижмаъ а харц еш ву иза. Кхузахь боху хӀун ду, стаг ву алахьа такфир я мегар дац, мегар дац боху цо такфир я. То есть мутлакъан отрицание ю кхузахь йовшег. Абсолютно форме, то есть вообще такфир я мегар дац аьлла. Цо декъа шахӀадат далийнера аьлла. Амма нагахь санна стаг бахахь такфир я мега, но цигахь довод ю дӀахӀотто езаш, йо такфирам. Но довод дӀахӀоттийначул тӀаьхьа йо, хӀара важа бахахьа, хӀокху къамел юкъа ца вогӀу иза. Амма кху къамел юкъа вогӀур ву полностью такфир отрицать еш волу стаг, шахадат далийнера цо аьлла. Ибн Сахьмано бах: وأهل العلم لا يختلفون في أن من صدر منه قول أو فعل يقتضي كفره أو كفره. ТӀаккха нагахь санна стагера цхьа дош далахь я действие ялахь, керстанал, я ширкал, я пескъал чулоцуш хӀума ду-кх иза. أنه يحكم عليه بمقتضى ذلك. Цуьнгара даьллачу хӀумане хьаьжжина, цо чулоцуш долу хӀуманца цунна хьукм дийр ду. Керстанал даьллахь кафир ву эр ду, ширк даьллахь мушрик ву эр ду, пескъал даьллахь, масалан, зани ву, масалан, зина деш ву, къаркъа муьрш ву, фасикъ ву эр ду. وإن كان ممن يقر بالشهادتين ويأتي ببعض الأركان. Ила и стаг валахь а, шахадат далош, цхьадолу рукнаш кхочушъеш и валахь а. Цундела декъа цо шахадат далдарра кӀелхьара ца волу иза. Иштта бах Ибн Сахьмано: وقد غلط كثير من هذه الأعصار وظنوا أن من كفر من تلفظ بالشهادتين فهو من الخوارج وليس كذلك. ХӀо заманахь дукха нах гӀалат бевлла, царна хӀун моьтту, шахадат далийна волчу стагана ахь такфир йичи, хаварижех ву олуш. Уьш гӀалат бевлла, иштта дац иза бах: بل التلفظ بالشهادتين لا يكون مانعا من التكفير. Ахь шахадат далдарра, иза такфир ярах препятствие яц иза. Дурару сания жайни чуьра ду хӀара къамел. То есть шахадатта, ахь шахадат далор, иза препятствие яц такфирах бах. Стаг шахадат дало там бу, шахадат далийна, масалан, шииташ санна. Шахадат далдо цара, Къуръан кхоалгӀа дакъийме хьакхаьчча дац, Къуръан цхьадерг лачкъийна ду. Ӏаиша, Алла реза хуьлийла цунна, цунна кхоссар йо цара ву ирчу хӀуманца. Пайхамар сахьабаш керст бу бах цара. Масалан, цара шахадат далдора аьлла кӀелхьарбевр бу шииташ? Бевр бац. Шена Ӏибадат даре нах кхойкхуш волу стаг. Эца Ӏибадат дарх шена реза хуьлуш, шахадат далдо цо, масалан. И цунна шахадат далар препятствие хир ю такфир ярахха? Хир яц. То есть и шахадатта далдарра препятствие яц, ла илаха иллаллах алар и препятствие яц такфир ярах. Вай дуьххьара дӀадуьллуш ма-аллара, такфиран препятствие хуьлу цхьадолу масъала тӀехь жахӀла, незнание, цхьайолу меттехь таъвил. Цхьадолу меттигашкахь, цхьадолу масаилашкахьа тӀаккха къобал ца до. Нахера я жахӀлал ялахь, яцахь такфир до, таъвил далахь, дацахь такфир до. Нагахь санна масаилул хафия далахь, то есть скрытые, неясные вопросы, олу Ӏелам нах цунах. Иштта долу масъалашкахьа хӀума даьлча стагера, керстанал даьлча, цунна довод донести йо, жахӀлал цуьнгахь ялахь иштта хӀума до. Амма тахана вай цхьа нах го вайна. Цхьа нах хеза вайна, шахадат далош хилчи такфир я мегар дац бохуш. То есть церан къамелах нагахь санна цара лууш дерг далахь, вообще такфир я мегар дац бахахьа, уьш ша полный такфир отрицать еш болчарна юкъа богӀу. ТӀаккха цара хьадийцарехь пайхамарна яппар йичи, Къуръан емал дичи, дина аьшнаш дичи, керстанех магӀарехь бусулба нахана дуьхьал бусулба нах бойуш, хӀаллакбеш, Делан шариӀат дӀадоккхуш, шайтӀан шариӀат дӀахӀоттош, болх беш верг а, тӀаккха эцу хӀуман тӀехь верг а, бозбанчалла лелош верг а, уьш бусулба хила безаш бу. Цара шахадат далдора аьлла. Цара шаьш аьлла ца кхечу динехь ду шаьш аьлла. Иштта и олуш верг а, иза шеко яц, иза жахмичалла хужа ву. Амма нагахь санна, хӀан-хӀа, ша а йо-м такфир, амма довод дӀахӀотто еза хӀокху масъала тӀехь, цунна жахӀлал ю, жахӀлал дӀаяккха еза, хӀара важа аьлчи, тӀаккха эцу жахмичан юкъа ца вогӀу иза. ТӀаккха и вопрос ша изначально, и вопрос довод установить е езаш ду или дац олий толлар ду. Ну, хӀетте а цигахь вай вуьйцург цо шахадат далийна аьлла, такфир ца йир дац цигахь. Такфира кхузахь препятствие цо далийна шахадат дац, препятствие, маниӀ хӀун ю, аль-жахӀл ю. ТӀаккха и жахӀла Ӏелам нах хьовсуш бу, жахӀлал, муьлха жахӀлал ю иза? ЖахӀлул муӀжиз ю иза, стаг гӀорасиз веш волу, ма жахӀлал ю иза, шегара дӀаяккха ницкъ кхочуш болу. Ницкъ ца кхочуш, то есть. Амма дӀаяккха ницкъ кхочуш волу жахӀлалла иза тергаме лоцуш яц. Масалан, стаге дӀакхаьчча дин, дӀакхаьчча цунга доводаш, тӀаккха букъ бец цо цунах, тӀе ца оьцу цо иза. ТӀе ца эцар совнах, и шега дуьйцуш верг хӀаллакво цо, вен воьцу, байа а бойу цо, Делан дин дӀа а доккху цо, тӀаккха керстанехан дин хьала а доккху цо, керстанехан шариӀат, керстанехан дона, тӀагӀут дӀахӀотто гӀерта иза. ТӀаккха массочу агӀорра, массочу агӀор цунна белхашца довод дӀа а кхаьчча, цунна мостагӀалла леладо цо, и тӀе а ца оьцу цо, букъ бетта цунах, цунах жахӀлал олий? Цунах жахӀлал ца олу, цунах иӀрад олу. То есть букъ бетташ ву иза. Незнание дӀаяккха атто бу цунна. Цигахьа жахӀлалла даже цунга къобалйийр йолуш яц, цо мел жахӀил вара шена ца хаар аьлча иштта меттехь. ХӀунда аьлча дӀакхаьчча цунна, довод дӀакхаьчча цунна, довод установить йина цунна тӀехь. Цундела цхьаболу нах муха бу, уьш эцу Ӏелам наха юьйцуш йолу момента жахӀл препятствие такфира ю или яц, маниӀ ю иза яц бохуш, цара дуьйцуш йолу масъалаташха шена дӀалача меттиг оьций, цунах скрываться а деш, эцу хӀуманах цхьанна а такфир еш ца хуьлу иза. Цхьанна а такфир ца до цо, иза масъалат кӀел дехьа дӀа а лечкъаш. Хотя ша и жахӀлалла такфира препятствие ю аьлла болу цхьаболу Ӏелам наха, цара шаьш а еш карадо хьуна такфир. Масалан, Ибн Усаймин Ӏузр луш ву-кх иза масъалаташкахь, нагахь санна АллахӀ воцчунна цхьаьна кхайкхина, истигӀаса йина волу стаг, масалан, цунна жахӀлал ялахь. Ӏузр ло цо, жахӀлал яцахьама ла ма ца лой. ХӀетте цо а, масалан, шега хаттар дечу стагах лаьцна. ТӀаккха истигӀаса магош ву иза, яржош ву иза, нах цу хӀуманна кхойкхуш ву иза. Цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мега, ца мега аьлчи, цо хӀола: «إن هذا الرجل الذي يدعو إلى الاستغاثة بغير الله مشرك داع إلى الشرك». И стаг, истигӀаса магош волу АллахӀ Дела воцчунца, орца дехар магош волу, Деле бен ницкъ кхочур долчу хӀумангахьа. И стаг мушрик ву, ширке кхойкхуш ву. «ولا يصح أن يكون إماما للمسلمين». И стаг бусулба нахана хьалаваьккхина имам хила там болуш дац. «ولا يصلى خلفه». Цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дийр дац, ламаз дичи нийса а хир дац иза, баха. Иза Ӏузр луш волуш тӀехь хьагон Ибн Усаймина иштта къамел до. Кхин дукха фатваш ду цунна цо такфир деш меттигаш. Хотя цо ша довод дӀахӀоттайна йоццушехь. ТӀаккха такфир ца деш меттиг ю цо жахӀлал ю, жахӀлал дӀаяккха еза бохуш. То есть иза Ибн Усаймин Ӏазирша вуй аьлчи, церан ву иза. Амма хӀетте цо а такфир деш меттиг карадо. А цхьаболу наха вообще цхьанна а деш ца хуьлу. Эцу неӀар тӀехьа дӀа а левчкъий, эцу баб тӀехьа дӀа а левчкъий, хӀан, Ӏелимна оправдание ю аьлла, бохуша, ша верг оправдать во цара, цу Ӏелимна хьахийна болу бехкамашна юкъе ца вогӀуш вега тӀехь. ЖахӀлал шегахь йоцуш волу стаг тӀехь. Шега дойла довод дӀа а кхаьчча, цуьнгахь ег иӀрад, Ӏинад хуьлу, дуьхьал вийларрий, бакъонах букъ беттаррий. ДӀа ца яккхалуш жахӀлалла ца хуьлу цуьнгахь ег. ТӀаккха эцу стаганна цо шахӀадат дала дора аьлла, такфир ца деш юхкхетар бац. Къаьстина стагера даьллаг цхьа керстанал дац, тӀаккха и керстаналаш дуккха ду. Иштта меттехьа шахӀадат дала дора аьлла, шахӀадат дала дар иза препятствие такфира яц. ХӀан, цуьнга жахӀлал ю хӀара ду аьлчи, тӀаккха хьовсур ду вай. И жахӀлал тӀеоьцуш ю эца вопросехь или яц? Даже эца вопросехь жахӀлал тӀеоьцуш ялахь а, ну эца стагехь и жахӀлал дӀаяккха аьтто бу я бац? И гӀорасиз веш жахӀлал ю иза или яц? Довод дӀакхаьчча цуьнга я ца кхаьчча? ХӀора масъалате хьаьжжина толлур ду вай иза. Амма деккъа, масалан, стаго ша дин хийццалца, цхьанна а такфир дан мегар дац, цо ша дин хийца а хийца, масалан, ша жӀарахо ву, я жуьгти ву, я атеист ву аьлла, и цо ша билгал даккхарца такфир ян мегар дац аьлла, абсолютном форме полное отрицание такфира еш валахь а, иза жахӀмичал хожа хуьлу иштта волу стаг. Ткъа иштта вацахь а, то есть масъала хилафия ду или масъала икъаматул хьуджа яйеш ду дац бахахь а, тӀаккха эца юкъа ца вогӀу иза. Но ша дуьйцуш долу масъалат мичахь яйеза иза, мичахь жахӀлал дӀаяккха еза, мичахь ца еза, цхьа конкретно хьахийна адам далахь, цунна и жахӀлал дӀа ца яьккхина аьлла, бух бу или бац? Цуьнга довод дӀа ца кхаьчча аьлла, бух бу или бац? Бохуш долу хӀума и уже отдельно толлур долуш хӀума ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.